Seläm, paalı dostlar! Büün bulunêrız Baurçu küüyündä, resimci adamın evindä. Onun adı Mihail Kadın. Hadi tanışalım kreativ adamın yaşamasınnan. Dedäm, üüret beni hudojnik. Dedäm, islää. Yollêêr onu paklamaa malın altını. Bir gün paklêêr, iki gün paklêêr, bir ay paklêêr, üç ay paklêêr. Dedäm, слушай, bän sana geldim burada, üüretmää sana geldim, mal altı paklamaa. Dedäm, sendän hudojnik olmayacek. Yok dayanmak, olmayacek resimci. С коляски я уже считаю, что с 16 лет. А у меня детская травма. Просто случилось так, что уронили нечаянно, а потом уже возраст у меня, она стала деградировать. Zaman hayır olsun, Mihail. Büün istärdik sizi tanıştırmaa bizim siiredicilärlän. Sizin resimneriniz pek gözäl. Da istärdik taa yaygın annatmaa insannara, nasıl yaşêêr resimci adamnar. Yakışêr mı, annadarsınız biraz kendiniz için? Benim yaşamam, bän, vardı bendä küçüklüktän, bän çekettiydim bu işlän çalışmaa. Şaşmaklıydı bana da o vakıtlar, küçükkän dä bän hep küçükkän bu işlän oynardım. Geçti dä oynardım bu işlärlän dä, sora açan yavaş, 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 ne kadar taa ileri, ne kadar gittim, bän taa sevdim onu. Bana bu şaşmaklı işti. Resimcilik. Da, bu iş, ani resimcilik, da. Da bän sora mı giderek ölä bän şkolada yaptım, taa küçük uşaklıımda iki sergi yaptık şkolada. Ani görsünnär benim işlerimi uşaklar da. Sora bu yana dooru bän yaşamakta Moskvada zaoçno aldım üürenmää, nestä. Bu işi, как бы, kendi işimi kaldırtmaa aykırı, ani olsun bendä dä хотя бы bir kiyat, ani bän dä nasıl bilerim. Gittiniz Moskvada üürenmää? Bän zaoçno, uzaktan uzaa üürendim, потому что benim по состоянию, saalııma görä bana yakışmadı gitmää oyanı. Da bän üürendim dä kiyat aşırı. Bän yollardım işlerimi orayı. Onnar bana kiyat yazardılar, ne beendilär, ne beenmedilär. Neredä onu doorutmaa, neredä ne şey yapmaa. Как бы verärdilär akıl bana oyandan bu yana dooru. Bir moment. O vakıtlar yoktu internet, yoktu noutbuk. Siz hepsini yollardınız kiyatlan. Da onnar da sizä ölä cuvap verärdilär, ölä mi? Da, poşta aşırı bän yollardım işlerimi onnara, resimnerimi yollardım. Yazardım kiyat içinä, yazardım bir kiyat. Ani ne, nasıl bän istedim göstermää benim işlerimdä. Hem dä angısını sayêrım, ani bendä uydu, yapabildim, bän angısını yapamadım. Da onnar koyardılar sizä. Onnar koyardılar bana orada nokta, ani nestä, ani nicä onnar oţenit eder benim işimi. Ölä bän bitirdim. Üç yılın отделениесini bitirdim bän orada. Da aldım, yolladılar bana oradan dokument. Ani bän bu işi başardım islää. Sora bu yana dooru bän başladım işlemää уже maslänıy kraskalarlan, başladım işlemää. Потому что ne kadar taa ötää, bän taa şıralı göstermää işlerimi deyni. Taa açık olsun resimdä. Açık, taa açık. A üürenärkän sizä üüretmedilär maslänıy kraskalarlan? Kendi başınıza üüretmediniz? Kendi başıma, da. Ne kadar zordu üürenmää aşırı bölä. Büünkü gündä var noutbuk, şindi bir şey annamadın, yazdın, hızlı cuvap verdilär geeri. İleri yazınca kiyat, yollayınca, gelincä geeri cuvap, vakıt geçer. Zordu mu bunnar hepsini üürenmää? Bir taraftan zor, ama zor olmadan kolay da olmêêr. Bu dooru. Da. Точно, ne kadar kişi taa çok zorlaşêr iştä, onda o kadar taa olêr, onun çiftçilii taa kaavi, çiftçilii o kişinin. Bu islää fikir, dooru söleersiniz. Açan bän bitirdim, nestä, benim şkolamı, ki bän iläämalarda, şkola iläämalardan saat etmää, klas iläämalardan saat etmää, saat etärdim. Tutundum iştän, ani действительно, ani серьёзно, ani более такой глубокий. Açan bän уже saydım kendimi, ani bän уже varınca nasıl göstereyim insana. Da ozaman bän çekettim işlemää уже portretlär, bendä vardı çalışmak, ani çekärdi beni o işleri yapmaa. Da bän çekettim portret yapmaa, resim hem dä, nestä, maslänıy работа, kraskalarlan. Hem dä, nestä, peyzaj neredä. Başlardım как бы okuyêr grammatikaları, düşünärdim как бы ne grammatikayı okuyêrım, çevirmää onu как бы в образ, показать insana, göstermää deyni. Sora bän bu işleri işlärdim da. Sora açan bän, geldi vakıt, geçtim Besarabka yaşamaa Baurçudan, потому что ölä oldu, ani bulundu bana da bir eş, işte biz alındık, geçtim Besarabka yaşamaa. Da orada bän hep işimi ilerledim. Da sora bän işimi ilerledim, da bana hep karı da: "Hadi yapacez vıstavka." Bän dä: "Olacek vakıt, onu yapacez, vıstavka da olacek, yapacez." Nu, ölä oldu, ani o geçindi bu topraktan. Da sora mı bän enidän sıktım kendimi. Bän dä aldım bir dane kahır, sora sıktım kendimi, bölä olmayacek. Da aldım, neysä. Çekettim te İlüşa Karasinlän, bän o zaman sozvonitsa oldum İlüşaylan. Da neysä. İlüşa verdi bana numerlerini, neysä, şkola, neredä danışmaa. Komratta neredä göstermää resimlerimi. Te ondan sora bän çıktım aramaa da buldum bän Komratta, unuttum bän direktorun adını Komratta. Buldum bän onu. Da o bana yardım etti уже de çıkarmaa, ani üzä. Da te Komratta bendä где-то iki yıl ili iki yıl, üç yıl geeri bendä oldu vıstavka, уже персональная vıstavka yaptım bän Komratta. Ani göstermää deyni insana benim çiftçiliimi, ne bän yapêrım. O vıstavkayı kimin adına yaptınız? Vıstavkayı bän yaptım, как бы, Karınız istärdi bunu yaparsınız. Da, bän как бы в честь памяти karı için yaptım o vıstavkayı. Как бы onun adına yaptım vıstavkayı da, neysä. Orada toplaştı kişilär, insannar geldilär, gördülär. Nu, vardı her türlü. Есть одобрительный taraftan da vardı, ani insan, ani поправлять. Her türlü bakış, her türlü kim nicä sever, kendi söleer fikirini. Я сейчас в июле выставлялся в Комрате первый раз в своей жизни. Я свои работы в таком масштабе в Комрате галерее выставлялся. Не меньше 30 работ. Ну, у меня 33. Здесь 21. То есть я где-то считаю, что уже 30 лет примерно. Так, с детства я как карандашом только занимался. А где эти обыкновенные? А где вы учились? В Московском заочном народном университете искусств. Трёхгодичное отделение закончил там. Adus o plăcere deosebită nouă să vedem aceste tablouri, aceste peisaje, aceste portrete care sunt expuse astăzi aici. Мне понравилась эта картина, как там бабушка с пирожками или с чем там идёт куда-то в гости. И здесь краски такие, где нигде не достать, а прям всё выработано точь-в-точь, как в реалистичном мире. Мне понравилась эта картина, потому что надо было каждый блик вот этот вот прорисовать аккуратно. Ну, он такие картины рисует, прям хочется разговаривать с этой картиной. Ну, ты можешь себя как воображаемого друга использовать. Cu toate că domnul Mihail nu este un pictor chiar atât de vestit cum sunt Leonardo da Vinci sau chiar Picasso, este un pictor care ne reprezintă raionul, ne reprezintă, cât de puțin, dar ne reprezintă Republica Moldova. Este un exemplu pentru micii pictori începători. Este foarte detaliată, este foarte bine este redată iarna în această pictură. Я чаще всего как бы своих близких и знакомых, потому что они были как бы ближе, и, ну, они как бы большинство были со мной в контакте, как сказать. Когда я езжу, я всегда любуюсь природой, творением, то, что Господь делал. И вот выбираю, где более красивые места. Bana interes, sanêrım, ani siiredicilerimizä dä olacek interes, acaba nesoy siz buldunuz kendinizdä bu vergiyi? Nesoy annadınız, ani sizi te, nezaman çeketti bu Priroda pak bir şey. Gözäl, şılak, kär şindi ilkyazın göreriz, nicä açêr, sevindirer içimizi. İnsannarsa dolu günahlan, insannar dolu fenalıklan. Neçin insannarı taa çok isteersiniz resimlemää? İnsanda var Allahın şauklu отражениеsi, всё равно çeketmesi var Allahın insanda. Allahın suratı. Da insanda var herkezin kendi внутренний yaşaması, внутренний мир deerlär. İştä oradan da onun, хоть даже var insannar gözlerindän sen yapêrsın, insan görsün, gözleri yanında onun bütün yaşamasını olêr. Aha. Gözlerindän görüner canı. Da, canı görüner gözündän. Siz savaşêrsınız resimlerinizdä göstermää insanın canını, onun içänkı ruhunu, ne doldurêr onu. Dooru. Nelär taa var interes insannarda? Ne tip insannar görersiniz? Kimi taa çok ayırêrsınız resimlerinizä? Bendä yaşamda ne kadar bän karşı geldim, ayırdım. Bendä herbir taraftan da var, var kahırlan da, var sevinmäklän dä. Ayırmêêrsınız, ani te sadece sevinmelik insan, kim ani seviner, kim ani şılêêr, suratları açık, onnarı resimleyecäm. Herkezi var ne. Bän herbir taraftan savaşêrım almaa, потом üzeri o işä bän isteerim göstermää insanın yaşamasını, insanın duruşunu, nesoy durumda durêr. Aha. Kär o olsa kahırlı da olsa, sevinän bir insan da, siz onu ayırmêêrsınız. Dooru. Büünkü gündä siz resimcilii taa devam edermisiniz? Ötää dooru. Götüreyim ileri dooru mu? Büünkü gündä пока bän именно данный момент büünkü gündä taa bişey yapmêêrım. Потому что bän dä şindi burada, bän bulunêrım, nicä deerlär, гости-dä. Musafirdä bulunêrım. Bendä yok yakışıklık. Ama isteerim, aklıma geldi, çoktan aklıma geldi almaa da karandaşlan iş yapmaa bu işi, ani unutmayım deyni. Zerä ne kadar kişidä olmasın Allahtan dar, всё равно ne kadar çünkü işlämeer, onda o как-то unudulêr. Unudulêr da. Acaba eni resimcilär, ani şindi henüz çekederlär resim yazmaa, onnarı bilermisiniz? Bilmeerim, o işi bän как бы o kadar diilim gezikçi, ani bilmeerim onnarı, ama ölä lääzım olsun toprakta, потому что Allah çok, çok talant verer topraa, var onnar toprakta. Hep var eni resimcilär, dooru, ani onnara bir, sanêrım, ani bizi onnar da siireder, hep aralarında bir-iki kişi çıkacek, ani bizi görecek. Onnara ne nasaat var nicä veräsiniz? Ne nasaat, ölä benim üreem söleer onnara, ani nedän tutundular, ondan brakılmasınnar. Zerä var ölä bir laf, ani bu işi var nicä uydurmaa, o iştä nicä inan altını paklamaa. Zerä var bir великий художник, söledi ölä. Açan gelir şuradan üürenmää bir подмастерье, deermiş, üüret beni, художник, deermiş, islää. Yollêêr onu paklamaa malın altını. Bir gün paklêêr, iki gün paklêêr, bir ay paklêêr, üç ay paklêêr, deermiş, слушай, bän sana geldim burada üüretmää, sana geldim mal altını paklamaa, deermiş, sendän художник olmayacek. Yok dayanmak, olmayacek resimci. Bu islää bir primer. Halizdän, deerin, işi, zanaatı istärsä üürenmää, lääzım olsun çok dayanmak. Bu bir dooru laf. Hem dä interes istoriya. Resimnerdän kaarä, acaba sizi taa ne çeker sizin ilginizi? Benim resimnerdän kaarä bendä, nicä deerlär, benim var demirdän bacaklarım. Onnar da bän savaşêrım, açan olêr avalar sıcak, bana yakışıklı çıkmaa. Onnar bakêrım, onnar da olsun saalıklı demir ayaklarım da, onu bän götürsün dä. Becerersiniz demirlärlän bulmaa. Da, bu bendä, bu bendä var, benim taa nicä kandan taa. Taa bobam benim, açan gençmiş o, ona deermiş taa nicä Kulibin. Bizdän kaldı kandan bu yana bu işlär. Becerersiniz çıkarmaa bir şeylär eni tehnikada. Da, var bu bizdä, Allahtan var bu bizdä, elimizdä. Üüreniklik yok bu uurda. Ne bobanızda, ne sizdä. Ne, o bobam benim üürenmişti traktorist, ama то, что o самоучка Kulibin. Aha, o becerer kendindän çıkarmaa eni işlär. Ne interes, bizim Gagauziyada var çıkardıcılar, angıları becererlär bir şeylär yapmaa. Nelär yaptı bobanız, nelär yaptınız siz? Bobam benim yaptıydı, ilk motokolyaska bobam bana yaptı. Ha, kendisi, kendisi. Kendi yaptı motokolyaska, ani bän dä çıkayım da gezebileyim insannar arasında. Sora yaptı bir traktorçik, ani aul sürmää deyni. Kendi ellerinnän mi? Kendi ellerinnän. Topladı. Sora ondan bu yana bän başladım уже taa büümää, bän yaptım kendimä трёхместный bir Минск мотоцикл yaptım, трёхместный мотоцикл, двухместный. Sora bu yana dooru açan уже bän başladım, geçtim taa bu yana dooru elektrokolyaska. Ondan da sora plemänniklän yaptık, koyduk ona солнечный панель. Şindi gezerim солнечный панель, ani bän açan çıkacam yola, bän уже sakınmêêrım, bän kalacam neysä yol üstündä. Ama bän bilerim, bän etişecäm Allahın emrindän evä. Aha. Gündüz varkana güneş, siz saa-selem etişeceniz evä. Da, benim korkum yok gündüz, ani açan gündüz güneş, benim korkum yok, ani bän kalacam yolda yalnız da, ani sıra gelsin nasıl yapmaa. Bu islää bir fikir siz düşünmüşsünüz. Benim aklıma geler o masal Zoluşka için, angısına vermişlär sımarlamak, ani saat 12-yädän olsun evdä. Dooru, o. Zerä gelmäzsä dä 12-yädän evä, onun karetası dönecek bir kaba. Kaba. Şindi sizdä dä iş karannık olmayınca lääzım evä etişäsiniz. Dooru, zerä bän, şafk bitärsä. Bän açan çıkêrım kolyaskaylan, bän gezerim, bütün gezeyim, bän bilerim, ani evä kalmayım, uzakta olmayım. Zerä var kendi akkumulyatorları, onnar için evä. Aha. Ama gündüz gezmää, ani свободно gezerim bän gündüz boşlukta, bana bir korkusuz gezerim. Yani islää, nesoy acaba insannarın aklına geler bölä iş yapmaa? Nesoy siz becerersiniz bunnarı hepsini toplamaa? Bana geler, bu insanın üreendä, nicä deerlär, var bir русский пословица, и на Руси голь на мудрости, типа такой, ani, как бы, мудрый kişi, значит, fıkara kişinin мудрость var, onda var мудрость islää. Потому что zorluk kişi yapêr, zorluk ya kişi yapêr ölä, ani kişi düşüner, ona islää olsun deyni, zorluktan. Aha, zorluktan çıkêr bütün fikirliklär. Da, da. Açan insana islää, o düşünmeer ne yapmaa da. Dooru. Onun ne var içindä, onnar orada da kalêr. Ölä dä öleerlär. Açan var kolaylık, insan ne isteer, onu öleer. Ama açan kolaylık yok, insan savaşêr kolaylıklan, onun içindän çıkêr onnar. Zerä Allah baştan hepsini вложить etti onnar. Onnar var kişidä. Ama kimisi çıkarêr o işi üzä, kimisi çıkarmêêr üzä. Aha. Çıkêr, ani zorluklar bizim yaşamamızda pek lääzımnı, ki bizim içimizdä ne var, onnar çıksın dışarına. Dooru, bu dooru. O zaman, saygılı sesleyicilerimiz hem siiredicilerimiz, o zaman gücenmeyelim, açan yaşamamıza geler zor vakıtlar. Zerä onnar bizä yardım edeceklär açılmaa, göstermää bizim içimizi, hem dä Allahtan ne var vergileri, onnarı da çıkarmaa dışarına. Da bununnan getirmää kendimizä dä iilik, yakın olannarımıza da birär iilik yapmaa. Dooru mu? Dooru söledin. Bu laf dooru söledin. Resimnerdän kaarä, bu mehanika işlerindän kaarä, sanêrım, ani siz o insannardansınız, angısınnar sever doldurmaa başını akıllı işlärlän, sanêrım, ani seversiniz okumaa kiyat. Da, bän Allahın yardımınnan bän okuyêrım Allahın lafını. Allahın lafından açan okuyêrım da açan kalêr bendä ara. Как бы, ya просто vakıt, ani boşta vakıt, deyni bän интересуюсь историческими knigalarlan. О войне, о прошедших страданиях, te onnarı bän okuyêrım. Okuyêrsınız ilerki vakıtlar için, ne olmuş. Da, ne oldu te onnarı. Как бы это o bana, ne oldu, bana taa yakın. Как бы история для меня как бы более близко. Aha. Başka insannarın zorlukları sizä yardım eder bu büünkü gündä dä görmää insannarın zorlukları. Da, insan ne isteer, insan, ani var, ne insan geçirmiş, orada bir şey yok eni, insan hep onu da geçirer. Hep onu da geçirecez. Yok bir şey eni. Bu laf dooru. Şindi sizdä olêr mı, çok mu olay olêr, ani çıkıp insannan lafa durmaa? Şindi... Yoksa hepsi kaçêr işä da kalêr? Şindi bu vakıt, особенно suuk vakıtlar bän çıkmêêrım dışarı, потому что bän zor. Ama yaz vakıtı Allahın yardımı çıkêrım dışarı da, olêr vakıt insannan lafetmää dä. İnsan hepsi kaçmêêr işä, kimisi kaçêr işä, sora evdä dä kalêr kişilär. Kalêr kişilär evdä, onnarlan beenersiniz durmaa lafa, onnarı esap almaa, hem dä ileerdän insannarı esap almaa, onnarı toplarsınız birär. Da, lafetmää. İnteres. Var mı kiyatlar, angısınarı var nicä nasaat edärsiniz siiredicilerimizä, ani onnar da okusunnar o kiyatları? Herkezin kendi var dadı, kendi vkusu. Nu, bän предлагать ederim, insannar okusunnar, во-первых, Allahın lafını ilktän, o kiyatları. A son kalanı уже по вкусу. Neçin Allahın lafından ilkin başlasınnar? Потому что biz Allahtan зависимый. O bizi yarattı, biz ondan зависимый. Sıra gelecek, orada gidecez. Ancak var bir laf. Без Бога жить тяжело, но без Бога умирать страшно. Dooru, zor. Da. Ne söleyelim o zaman onnara, kim Allaha inanmêêr? Рассмотреть, baksınnar, belki te yaşamasını, taa pek düşünsünnär derindän. Da ne var, ne olacek, hem dä nereyi biz gidecez. Biz geldik. A biz gidecez dä, burada biz diil вечный. Nereyi acaba düşecez? Nereyi düşecez, da. Te o şey, herbir kişi lääzım задать себе вопрос. Nereyi bän düşecäm? Ani sayıklayan insan, angısı derin düşüner, o hep gelecek o fikirä, ani Allah var. Da, потому что biz yok nicä deyelim, ani bän geçinmeyecäm, bän kalacam burada diveç. Ölä olsa, ama yok. Görmedik tä. Yok. Потому что Hristos geldi dä öldü, da dirildi. Значит, biz hepsini düşecez. Da. Sadece o bir göklerä çıktı. Da, o çıktı göklerä da o bizä yaşamak verdi. Поэтому bän o saat onu söleerim, ani insan okusun da, aslında nicä var bir laf, ani istää kaldırmaa kafayı yukarı da bakmaa, ya, günnär aldangaç. Da. Sanêrsın, ani yaşayacez uzun. A günnär aldangaç. Da вот поэтому insan kaldırsın kafasını yukarı da baksın. A erdeki işlär, onnar pek çeker insanı aşaa. Unutturêr bizä, neredän geldik hem nereyi gideriz. Da, dooru, neredän geldik, nereyi biz unudêrız, потому что erä baktın, biz gökü görmeeriz. Da te o bendä главный, onu предлагать ederim insana, потому что onu siirä предлагать ederim insana okumaa. Şindi çok var knigalar okumaa, çok на тему. А сом уже остальные кто как любит. Da, nicä severlär, ona görä dä okusunnar, ama çeketsinnär Allahın lafından. Da, çeketsinnär Allahın lafından okumaa. Ki göräbilsinnär kendini, hem bulsunnar Allahı. Hem Allah görsün, hem görsünnär Allahı, потому что bän açan görecäm Allahı da сравнивать edecäm Allahlan kendimi, o zaman görecäm kendimi. Ama açan bän сравнивать edecäm yandaki kişilän kendimi, bän o zaman görecäm kendimi. O zaman görecez başkasını. Başkasını. Bu pek gözäl bir, ii bir nasaat bizim büünkü gündä yaşayan insana, angısı hep nereysä aldatılêr, hep nereysä kaçêr. Çok saa olarsınız siz. Şükür Allaha. Ani bu gözäl nasaatları verdiniz bizä. Saygılı sesleyicilerimiz hem siiredicilerimiz, saa olun, ani bizi baktınız. Sevdiyseniz, koyun layk hem dä bizä подписаться olun, ki kaçırmamaa bizim eni videolarımızı. Kalın saalıcaklan.